Keta ma. Inang, ngali. Ui, apa ilai-ilai? Ya Allah. Keta. Ui, kan ada. Isi maklum, Bu. Ini ada, Bu. Bukan mereka buat ini, ini jadi kan tunai. Ini semua senang ya. On. Nah, ala? Bentuson. Pala sudah macam mana, No? Sudah mana? Di zaman nami kan udah nang lain, nang bisa nang lawan aya. Lo, pada zaman nami gitu, Nun. Tapi Oma masih sajo get kirim Oma i. Sadia ma i, nang sacukup ayahmu, mulak kan suruh ia. Kotik pelah mi, tapi nang biaya itu suruh. Jadi, Oma nang da. Oma nang, Oma nang. Aduh, Kin. Aduh. Nah. Masuk tu son ma si No. Masa pemintu ayah mana? Aduh, keta mulak. Ui, ulang mana dulu, nah. Ui, nang biar di susunan de. Ini kita na giot Oma masuk, na giot Oma kaluar, kita lagi, Oma. Nah, iya, asal di luaran dan nang dasun, minta jolo. Eh, iligin kita, Mak, maila, maila, keta, keta, keta. Iya, da, Nang. Ui, nama pinangga. Wih, dia ho? Paligi-ligin kalak hita, No. Keta ma mulak. Mai tali ta. Bo, iya ma da, Oma, di pele lao ni. Pernah ada nang, oh, ni. Papa setangan. Tidak corona. Papa setangan lagi. Sama sini. Tuh. Iya, Ron. Tuh, tuh, Pak. Ha, na nadong. Una. Mantap, mantap. Aha guarna? Bagus ni, Pak, mari. Mari, keta tu son. Jangan nih, Pak, mari. Oh. Bisa diminum, Mak? Minum, Mak. Minum, Mak. Ulang tu pailai lao. Bisa, kalau bisa, minum, Mak. Pala kita main di bagasan. Ma tu dia. Hilap tu dia. Baju Oma beda. Baju ni Oma. Lagi tadi, astagfirullahalazim, dibayar ke Oma, bentuk Oma. Keta le. Sondia ma carona baya so dapot cinta ni Bang Goloman. Samantara ma na honok ma marsitandaan, nga parna marbuka hati nia tu iba. Apalagi sannari, pikiran ni abang i Ayu, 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 Ayu sajo. Rakku iubah jolo penampilan niba, so jatuh cinta Bang Goloman tu iba. Iubah noma sude penampilan niba, so tambah cantik. Pokokna akkon jatuh cinta Bang Goloman tu au. Sanga sondia ma carona harus ulakuon, so dapot hati ni Bang Goloman. Soni noma carona on. Ino mengubah semua penampilan dan lebih baik. Rak tu salon ma jolo on. So tambah cantik. So jatuh cinta Bang Goloman on. Kelaman na ho. Aha, Indomie. Indomaret, Ma. Bukan Indomie. Bo, Indomaret do. Tinggal, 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 tangan sama Rima, coba. Astaga, ya Allah. Kami, tapi, tapi, kita hobas di kulkas. Di kulkas di Tanario. Aha ni ba, Mak, na hurang? Na hurang manang, Mak. Oh. On. Speaker niba. Sama. Mana adong nangan di bagas be? Ma habis. Boli sude, gok hepeng niba. Terima. Giot Oma on. Oh, No. Gitu. Ada pinang i? On pe ma habis, Kak. Episode, ha. Ko ma, Inang, da. Borong i sasadia giotmu. Lo, gok epeng niba? Daripada ayahmu sajo na mangabiskon epeng, ke na maranto. Tai na kirimku jolo epeng. Tapi ma na hurang pilih, Bo? Oh, ketemu. Keliling kita sini pala. Oh, aha dope, Mak? Mumpung nada di son ayahmu di le. Aha guarna? Hah? Onde, oli le. Jadi masih. Ke na ma oli dia. Na manis ki ma pala. Na bia i, tai gok do epengta. Ome. Onde, Nang, on aha do guarna on? On susu do guarna. Anggo songon i pala hita lehen ma songon i di ayahmu, molo sama ni susu i pala. Anda dana de imang mana pan ayah ini kena iga perbayi do. Hita kaco susu ni tu golas, naron mulak ia hita lehen di sia. Rugi ma na mamoli on pan ayah, biar susu ni da mura-mura. Pan iba na mau mau. Pala hita baen sianida. Topung ni ma pala. Pala waki sianida molo. Lo. Iklan niba? Gado. Pala buat i, pala buat i. Ayo, orang itu. Mak, ayo, ayo. Tuan, Mak. Mak, mana kabui? Oh, mana kabui? Nang, on i aha guarna on? Kacang atom. Mak, kacang atom. Ka. Cang. Cang. Kacung. Kacang. Kacung. Cung do. Ade, oh. Kacang. Ya, ini kuli bengat tabo. Kena bulat-bulat do ilana. Oh, lu mana apa di bulat-bulat? Keta le. Oh, udah jalan, Bo? Ndak, iya. Kita le. Aduh, nang. Rondok. Minuman ke ida. Hebat amat tong halak toko. Ma sai gadis ne rondok ison na? Teh Pucuk. Nang, nang, me. Na rondok, nang. Nga na mati halak penon, non? Ih, nah. Anak ide i. Ida, nang. Ida, nang. Lalu jangan dah. Mama citan do. Sabar. Wih, tangan dia betul dah. Beli apa, Non? Beli mau bak jalan, beli. Ah, sudah di sini, mai bapuna, Nona. Tapi udah dibayar. Mai bapuna, Mon. Lo, tapi dibayar. Ayo, bapuna, kita, Mon. Dibayar ko, apa yang le? Dibayar ko, lo. Oh, sini do. Lo. Ada lagi tambahan, Kak? Enggak. Ada nia. Ada ni, Butet. Ada ni, Butet. Ni, Bang, ngerti bahasa ni, Bang. Ini bahasa orang kaya dia lain. Masakan orang kaya. Itu orang kaya do ita. Tapi nak molot nai. Nah, sadia kin, Tet? 46.800. 46.500. Sadia kin, nah. Ada orang malu kok. 800 aja. Uangnya 47.000. Na mangarti au, per dua bulan ni sanga na, ah, sajo per dua bulan ni. Napa boto-boto na jo na mangecek yo. Abah kak manyan, tapi na malo mangecek. Itu, itu. Ada dia, ada sempur. Ih, buat, ih. Makasih, Kak, ya. Gitu. Buat dia ada belum? Iya. Betul, ada yang bisa dibantu? Aku saya tentang tinggi sakit mata. Oh, mau dipermak ya? Mau dibagusin, oke. Mbak, kamu nggak apa-apa? Kalau kamu naik Honda pakai mata nengoknya. Kau mau ke mana? Hah? Kalian yang salah loh, kalian keluar dari sini. Hei, kau yang dari sini, nengok tuh pakai mata kau. Aku mau lurus, kalian mau keluar dari sini. Seharusnya kalian yang ikut jalan. Udah. Kau harus ganti dulu ya. Kita salah, sama-sama salah. Honda aku rusak. Kau harus ganti rugi. Aku juga rusak itu. Nomor aku udah simpan di aku kamu. Minta tasnya. Jangan, Mbak. Minta. Jangan. Mau ngapain? Minta tasnya. Jangan, Mbak. Kamu lihat ini, minta. Kamu harus turuti kemauan aku. Kalau enggak, kamu akan menyesal. Kamu jangan gitu kali, kesian loh. Kamu nggak usah ikut campur. Ya udah, kalau kamu nggak mau ikut, nggak usah ikut campur urusan saya. Akhirnya aku dapat ATM jalan juga. Dari semalam kayak gini kan enak. Aku nggak susah payah cari uang buat beli kebutuhan aku. Dan sekarang aku nggak perlu cari uang buat beli kebutuhan aku. Mudah juga anak itu dibodoh-bodohin. Bunang. Biar ada ramu. Dari on adong anggota-anggota ni uma di sawitta na sadunan. Nada, nada unayan. Olo. Ben ayahmu ma na na pake mula. Kuraso, ke ma ita jolo tu na melo. Ah, ada non. Gincu. Astaga, sering na marsolek sajo. Ho na ma da bunang pangganti ayahmu na mangurus sawit-sawitta i. Pala bia magit ni uma. Bo pala gari hari iba cek ma on nakin ha. Narung 1000 pesan no mungkin tu hape uma ha. Sawitta ra pe jidun kan panenon sudena. Atau ita cek ma dari nolo. Serah ni uma de. Oh, pala, marsiap ma ma dong, marsiap. Uma dong. Anso ke ita. Ita. Pake aha ma ita ke? Ama na milas di luar ha. Motor uma nga pe na ro. Ma ipesan. Atau motor ayahmu ma itoban. Sanga ise pe jadi, Mak, nga bia. Nah, jadi ma. Jadi. Pala. Soal mama nak. Hubungi ma jolo, anggotata i. Oh, Mak ma. Mau paket mana? Masa nggak pakai paket? Hepeng na tu ada nilaina masa juta i ma habis. Duh, mulai tu dondonganku sebagian. Eh, na sonang ma ilala ho i da. Boleh nggak mereka hepeng kalian aja. Membantu. Ah, jadi ma. Bersih ma ita. So ke ita. Ah, soni ma da, Mak, da, oh, Mak. Soni, Mak. Eh? Bo, Mak, jadi ma, soni, Mak. Bo jadi. Jadi ma, ita. Keta bo, Mak. E, painte ma jolo. Ada ko pena satarida da. Idia di mana le? Ini lolot mak tungun. Idia do nang kacamata ni uma? Ho amboto tong tajabaran ni uma. Uma do mangurusna, nggak mungkin au i. Oh, Tuhan. Boleh bisa ditelepon, telepon ma jo ni bo kacamata bo dah. Miss call. Miss call ma jolo. Au miss call jolo dah. Oh, ma tarida. Pacoba, Mak. Culi jolo, Mak. Astaga, so ini na margaya ingat bila lelot na. Cantik do umakmu. Pas sehari. Ah, kalau maya murah mana? Keta ma ita ke. Ah, jadi ma. Bye bye. Motor aja dari balik ke Kakior. Ini lah, sangat dah. Ini kan ini payakon supir ta ikin motor i. Nga boto along bida. So ta telepon jolo supir on. Kini pecat dulu alaon motor dah. Sok ngaju batu kita baru. Mai dia udah bo, Pak. Cepat, cepat, cepat. Ini mau cepat ini. Ya. Madung, Mak. Milas sana, sana, Be. Betul, betul. Mau beli apa, Mak? Milas. Assalamualaikum. Bang. Ayu. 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 Ayu, anggi. Ayu, tinggalkon abang, nggi. Ayu. Hah? Na mahua tu, Bang? Na mahua tu, Bang? Hah? Ayu. So anggi? Bang, Bang, mana, Bang? Bang. Bang. Ini udah, Bang. Cuma lu berapa? Menunggu lagi, Abang. Halo, dokter. Cepat ke sini ya, keluarga kami lagi sakit. Iya, dokter. Ya, nanti saya SMS-kan alamatnya secepatnya ya. Cepat ya, dokter, tolong ya. Tapi dari on tu panen, on tu baru dipanen. Songon on ma da kan na hita pikir, ho ligin jolo na. Saba luas-luas ni on marpulu-pulu hektar. On na akkon kelola ho. Na mara muyu kan di bani. Harus pintar, harus mantap, harus jeli pikiran niba untuk mangurus-ngurus segala na aset-aset niba. Jo ligin on. Oh, inda pedo terus dipanen. Buah nana, paten-paten na unggul de nan da bo. Jumbo, Mak. Sama Uma. Jumbo pe da, jam tigo da. Laku dope di berondong-berondong on da. Longko salah da boy da. Songon on maramu on don panen sakali tolu ari on da. Wih, nonggok lima. Adong dope di dun 5 hektar na di dun nani. Oh, inda pedo dipanen, Mak? I ma na dokon-dokon diligin, i ma so porlu. Kalau bisa copat ma ho nang manikah da. Jalaki tong alak majak na, na kayo muni baru na bo da. Na dao dope da perjalananta. Oh, ari, onde, jom omak ma tinggal. Astagfirullah. Oh, olo madung, mari. Keta, Mak. Git borngin sien, Mak. Keta, Mak. Keta, Mak, keta, keta. Onde, Mak, tolong ole. Allah, na manja ma da tong inang, sondia ma tong git mangurus sawit ta ho. Udah kotor. On na baru tanam dope. Nah, on na jolo on sude na sawitta do on. Sampai turun. Oh, 50 hektar, bayangkon. On boha. Tu dia tukang Ampun, ini baju on, Mak. Le. Oh, ma jelas ma da bo nang i. On sude nang hita puna. Bisa tupuk na inang kan? Hai, do i. Hasilna ya labu. Wih, mantap, Le, Mak. Marpanas-panas pe lala satu lorong. Memang marhasil, masuk nang potko kan. Mangkana copat, pacopat, pacopat, di mana marbagas, ya Allah. Jadi, tapi orang ini kenapa suara da? Inda kana omak tadi ini sampai mati, peo. Salman Khan bisa memang artis India ini. Hai. Oh, mana ma i gadis ya? Ulah. Wih, dapat. Jadi ma tu dia ligin, tahun lah. Pala hita ligin bisa mana, Mak? Dah. Ini dia di langit apa, Bun? Wah, luas ulah lagi lewatan lagi, tapi tarik dah. Atau itu pun masuk. Nah, ulah. Sudah jadi, Mak. Mula sini. Sayang, bayangin tangan baru pun cantik kok, nah. Coba, Mak, malah secepat kita mulak. Na lambat, bisa atau diangkat apa on da? Terkadang memang git emosi di rumah ini, gimana, Mak, kalau jawab da. Iba tong na puna kobun, halak musi, tapi mambenci tu iba da. On ma na dong gunana ayahmu da sodara dong. Te ma i kirim tong hepeng na jua pakirim hilak. Halo, Pak. Iya, lah, Bapak lagi di mana, Pak? Enggak, ini kami udah dari tadi loh, Pak, diam di sini di sawit ini udah panas-panas, capek-capek. Nyamuk lagi. Dari tadi dicari kan nggak ada Bapak. Kenapa Bapak ini, gimana Bapak? Tapi, Mak, kita mulak. Udah cepat lah, Pak, anak saya ini udah panas di sini, Pak. Piye toh Bapak iki, Pak? Nggak, gini aja lah, Pak. Karena berhubung kami ini sudah berpanas-panas di sini, Bapak sajalah nanti datang ke rumah kami ya, Pak, ya. Oke, Pak, semuanya pembukuan harus dibawa ke rumah semuanya. Karena nanti di situ kita kira semuanya, hasil-hasil semuanya, baru nanti kita perhitungkan ya, Pak, ya. Oke, oke, oke. Oke. Nah. Madung, Mak. Madung. Utang putu udah Bapak. Oh, bakti mapala. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana pasiennya, Pak? Ini, Dok. Coba diperiksa, Dok. Sebentar, Pak. Sakit Bapak ini cuma sakit biasa. Cuman dikarenakan Bapak ini terlalu banyak pikiran, jadi badannya ikut down. Saya anjurkan supaya pikirannya dan pola pemakanannya tetap terjaga ya, Bu, ya. Oke. Di sini saya bawa obatnya. Aturan pakainya ini tiga kali sehari ya, Bu. Dimakan pagi, sesudah makan siang, dan sebelum tidur. Makannya harus rutin juga ya, Bu, ya. Oke, cepat sembuh ya, Pak. Kalau gitu saya pamit dulu ya. Ya. Inum ma Abang langsung da, so cepat sembuh. Ini obat dulu, Bang. Aduh. Ayu. Ih, aduh, anggi. Ayu. Aso do baya pikiran ni abang on, Ayu, Ayu sajo. Sotik pe nadong roha nia terbuka untukku. Padahal au madung rela berkorban mencintai ia selama-lamana. Bahkan sakit pun atau ia drop, selalu Ayu sajo ipanggil ia. Goarku sotik pe nadong tertanam di roha nia. Kamu ngapain di sini? Ya, kamu ngapain di sini? Ini kan toiletnya perempuan. Ini toiletnya laki-laki. Perempuan. Laki-laki. Perempuan. Laki-laki. Perempuan ini. Laki-laki. Ih. Kamu ngapain masih di sini? Pasti kamu mengintip, ya? Ai, nda da, painte ro jolo. Kamu mau kemana? Modus. Modus. Tolong atau terima kasih. Woi, urusan kita belum kelar ya. Assalamualaikum. Salam. Ma bia keadaan ni Abang? Lumayan, Mari. Ma ringan ma ulala. Madung minum obat Abang kin? Mari, Dek. Madung mangan? Mari. Habis nginjil ya, Dek. Yuk, balikin, Bang. Terima kasih, Mari, ya. Aku si dokon lah, Bang, terima kasih. O, Dek. Natuari mambayar dokter i, epeng sian dia, Dek? Epeng umak ku i, na usah pikirkon Abang i. Sehat Abang, sekali Abang ganti lah. Abang mi, au ikhlas da. Terima kasih, Mari. Sana nabok tolongan Adek tuh. Kalau minta, Bang, so luas pikiran ni Abang, so fresh. Kenapa ribet Abang keluar deh? Tapi so luas pikiran ni Abang. Keta ma, madung lala Abang do jongjong kan? Aduh, gimana? Keta ma, Bang. Mangan kita, minum jus, so luas pikiran ni Abang. Lupaon ma da si Ayu. Bahat dope adaboru. Keta, Bang. Madung kuat do Abang kan? Mari. Keta ma. Jadi ma, sakali on paturut ma hidupnya, ya. Halo, oke. Wih, na loja i, Mak. Wih, da Nang, da. Loja pe da bo, hasilna napodo da bo, Nang. Ha, ke Nang maridi, so ke ita non jolo. Tu dia ma ita le? JJS. JJS? Aha de JJS on? Jalan-jalan syantik. Syantik. Harus syantik ma i. Maridi, oh, kita maridi. Cantik dong. Ganti ma, Mak, baju. Kita mari. Buka kalau salapku, buka kalau salapku. Orang kaya, orang kaya, masuk aja. Oh, masuk. Kemari da, Bang, ke? Jadi, buat dihabis, kan? Jadi, buat dihabis, tidak ada, Bang. Oh, nanti adik buat dihabis, adik, kan? Aku mengganti aku saja, deh. Cantik do lala Abang pemandangan na ison? Muda cantik lala Abang, keta tu sadun, mangaligi-ligi bisa ide na cantik pemandanganna. Abang semangat do da, Bang. Kamu mau pulang dari sini? Bahat do tu sadun pemandangan na cantik. Terus mau dia orang atau apa gitu? Semangat, Abang. Anggo naron nga sanggup Abang be. Demi Abang dong. Keta ma, Bang. Sanggup dope kan? Halo? Halo. Apa kabar, Ayang Beb? Ayang Beb, Ayang Beb. Nggak ada yang Ayang Beb. Janganlah marah-marah. Terus? Slow. Terus? Ketemuan yuk. Ngapain? Kangen. Nggak ada kangen. Sombong kali. Emang mau ngapain? Apa ketemuan? Kan udah bilang kangen. Kali ini aja, please. Ya udah, kamu harus turutin kemauan aku ya. Oke, Ayang Beb. Apa pun permintaanmu akan kuturuti. Iya, baik. Kamu harus turutin kemauan aku. Siap. Oke? Oke. Ya udah, kita jumpa. Oke, ditunggu alamatnya ya. Oh, di sini alamatnya. Salahkah hati ini mencintaimu, walaupun kau tak pernah mencintaiku? Salahkah hati ini menyayangimu, walaupun kau tak pernah ada sedikit pun menyayangiku? Cinta ini bertepuk sebelah tangan. Memilikimu hanyalah sebuah angan yang tak akan pernah menjadi kenyataan. Hatiku sakit, duniaku menjerit, terpaku di satu titik, menantikan cinta yang tak akan pernah datang. Mulai dari sekarang, saya tak boleh berlarut dalam kesedihan lagi. Saya harus memandang dia yang setia dan tulus kepada saya. Saya tak mau melihat dia patah hati dan merasakan seperti yang saya rasakan. Saya harus bangkit dari kesedihan ini demi dia. Halo, Beb. Aha de, Beb? Dong idokononku jo, Beb. Oi, da. Aha de kin? Inda tarjolaskon ison, ro ma ho tu bagas on, bisa do? Bisa. Nari da, sacepatna ma geri. Oke, Beb. Dong. Makin cantik aja. Ish. Ada apa? Jangan terburu-buru. Kita nikmati aja dulu berdua di sini. Ya udah sih, ngomong aja. Dari dulu-dulu, kenapa kamu gak pernah nerima cinta aku? Hah? Kamu suka sama aku? Dari dulunya itu. Ternyata cowok ini bisa juga gue manfaatin. Dengan dia cinta sama gue, gue bisa manfaatin dia supaya tercapai semua keinginan gue. Oke, aku mau jadi pacar kamu, tapi ada syaratnya. Apa syaratnya, Beb? Kamu harus turutin permintaan aku. Jangankan permintaan kamu, nyawaku pun akan kukasih demi kamu. Licik juga perempuan ini. Apa? Oke, kalau gitu aku pergi dulu. Aku masih banyak urusan. Ya udah, gua antarlah. Nggak usah. Assalamualaikum, Beb. Waalaikumsalam. Masuk, Beb. Masuk ma. Aha de kin, Beb, git dokononmi? Wih da, Beb. Waktu i kan ke ma da ami lao dot umakku kan. Jadi utinggalkon umakku tokin, ke au tu WC kan. Marsuo au di anak bayo na ganteng. Wih da, Beb. Wih. Aso bisa marsuo, Beb? Tapi ami waktu i kan ke tu WC. Jadi nga uboto ia dong di bagasan. Tarbuka do pintu nia. I songon bia, Beb? Masuk au. Wih, ya tarbayang au da, Beb. Wih. Ganteng da, Beb? Ganteng, cuman sayang. Ih. Bia, Beb? Ngesalkon ulala pertama nai. Tapi baen na aha i. Aha? Tarpikir ulala torus. Cie, yang lagi jatuh cinta nih. Kalau nga get ko, jau, jau ma. Ulang be golo, jau ma. Lumayan dulu, ida da. Jau ma soni. Ulang be. Soalna ma au jalakinkon jo, Beb, dot ke do au lao dot umakku. Ganteng da, da. 11-12 ma, tapi na jau itung 12, jo 11. Bisa. Dong nggit dokononku jara, Beb. Ba dokon bo, Beb, aha de. Wih, anaknya pua lai. Soal percintaan, kan? Dokon bo. Dong ma na jau, kan?